Angu mbuhanggu, dangu riki mata mai eti la bata patua mangaraniangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde tadi hanu pulu na Miri, malatana. Malangu pandau malangu dau, Miri Ala Ama maningu la hau majangga. Kanadu ba u tutu urang lima kama dangu ba u palaku na luri mana parang. Nau Miri ba u manya ka la patingu rongu na pulu pia ka li panau. Mata arua ka u kutundaki pera mawar kama dangu matuamu kutu urang pakiri rung na ujak. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na padihanda la ring na yiana, welingu la mu kuasia. Na pingina, na paaingu dangu na luri nama-namu. Huratu Yeremia, na kauri 50, la mata 17, la mata 20. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 20, na wana: La rehi nuna, na Israelu dangu Yahuda, na payaha mudanyaka welingu la njala, nadu nyungga na papaku dambanja njala da da tau pambada pamarang nyungga Miri mambada pani wana. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Wana i Desmond Tutu: Nda ningu a luri nama namunya jaka nda ningu paaingu. Na uskup yiana la panukarumu paranjang madangu dangu Nelson Mandela dumana la luri nama namunya la tau Afrika Selatan, dangu mapahalangu welingu la luri pakahika. Ia duyaka wanda, da tau miting manula dangu da tau bara manula, ka peku mariangga paainguda. Na luri paaingu, ndia ningu pa ndia mamudai. Na nyuna, ndia ngalangu ana na tau ka na luri manjaku, jaka nda na luri paaingu. Parihingu na paaingu welingu lai Miri, na pakatakuna da banjaru Israel. Nda ningu a luri napa nama namunya jaka nda na ainja parai nai. Parai rukuna na panjala wikida hi na warunja lupa hi na paradaha parai banjaru hawiangu. Na nyuna, na ai manja hi na payahanja welingu la njalada. Na wulaku beli hi na pamangaranja hi na luri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nggaraya na pahilu hala banjaru Israelu, beri hau tanda ya ba na paluahanya na mai eti dangu panamuna la nyuda ba na banjaru. Miri Ala na ainya na tau, welingu la njalana hi na wuanya luri, la luri na ma pakanyuru. Taka na tau, ba na ngalanyaka na paaingu lai Miri, lupa nguduka ba na papiakangu la pamariangga paaingu la angu na patau la dalu luri. Na hidu eti rukuna papandoi angu da patau, langa taka ma pande uku mbotu ya. Taka na nyuna na luri paaingu beri tada ai pata hu ya na mangalangu pa pamalarta welingu la hidu katiunda, lupa hi ta ngalangu pamangunya na luri nama namunya, na luri la pahamu. Amin. Mala ta raya. Hala manyaka la patingu rongu na pulu pia ka li panaumu Miri, mata arua ka u kutundaki pera mau man on aru ka mala dalba ma mbuhangu la palaku ya la dalu luri na pamau. Amin. Angu mbuhanggu, pupuna la yiana na pulung na padihanda la ring na yiana. Ambu marombadu la palike, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la ring na yiana la angu mbuhanda hunda ba daka na tau na mapawai lai Miri dangu na marindingu la patandaya i Miri Karitu, kanadu nyuta ba ta mariangga pandulangu la dalu ba ta bobaruya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulung, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.